Azul a gma, azul a wltma. Nssn mas ibaḍ siditnɣ Yasuɛ Lmasiḥ f tmuḍan d ljnun. Mklli naqra ɣ Linjil mas ibaḍ ḥtta f ṭṭabiɛa, zund rriḥ d unẓar. Yan wass ikcm Yasuɛ s yat tanawt ntta d imḥḍarn-ns, yini-yasn: A nddu s tsga yan yaḍni n umda. Ffuɣn, ftun f waman. Lliɣ a ttidun, ign Yasuɛ. Inkr-d waḍu ɣ tassaɛt-an. Iduy umda, aylliɣ a ttɛmmar tanawt s waman. Tftu a tddm. Ddun imḥḍarn sfaqn-t, inin-as: Wa sidi, wa sidi, ha-yaɣ ra nhlk. Inkr Yasuɛ, yamr aḍu wala taḍḍangiwin s zgan kullu. Iwrri umda, ihnna bahra. Yini ilmma i imḥḍarn-ns: Is ur tuminm? Imma ntni ɣuḍn ar bahra ttɛjjabn, ar ttinin ingrat-sn: Ma iga ɣwad aylliɣ a ittamr aḍu d umda, ar skarn s wawal-ns? Aytma d istma, ar ittini Linjil mas ifka Rbbi tanbaḍt-nns kullu i siditnɣ Lmasiḥ, ɣmkad af t nḍfar. Nyalkam a didnɣ iɣ ttarma fllas tissanm uggar. A kwn ibark Rbbi.